Matár máze ekkán diyan fona sul dekíle, maincé sul hínoré engorí zafai di féle, fona sul hínin dahá no zafan. Tuñí erimma buijjó né ki, laifor máze beggúlun ki cúki boijjó né, Feisbukor máze fothó dekí manúic ibá bicí kúci, erimma mone no goijjó. Hoito ibá cúndor gan ottú diyé dé. Bútore hoctho bóra mon, duniya iánor máze problem sára kiyé nái. Kintu fiyán no, tuñí ze tuáñr fast laifor máze ekkán ze bifodot foijjíla, ekkán problem óile ián loi ze bafi bafi táa foribó, laif ián no. Ián buzábolla dase onaré ekkán súñço mikká dase golfo óiyo añí. Bidiyuwa cúruttu dóri céc foijjonto saiba, ar notun óiye tákile añár Feisbuk peicoré laik goríba, ar bidiyuwa oboicco céar goríba, mozar mozar hotá fúnito mone óile peicoré oboicco laik goríba. Ek din na ekkán duanor máze fañssúa manúic bafi bafi boi táikke. Uggúa bura manúic zaiyaré hoóde tuáñra kiyólla engorí bafor. Ítara hoóde, hoóde bicí thenconor máze hoóde. Hé tunor máze buijjá báiye hoóde ítararé añí ekkán kissá hoiyúm, súñço mikká fúniba né, hoóde hoó na. Engori buijjá báiye kissá gán ebbar hoiyé fañs zon aiccé. Kissá gán abar hoiyé sair zon aiccé, ek zon no aiccé. Kissá gán abar hoiyé tin zon aiccé, ar dui zon no aiccé. Kissá gán abar hoiyé cúde ek zon manúic aiccé dé, ítara no aiccé. Kissá gán abar hoiyé ek zon no aiccé, hé tunor máze sual gorédde buijjá báiye, añí zendilla ekkán cúndor kissá hoiyí dé tuáñra no aiccó kiyólla. Hé tunor máze ítara hoóde, hoóde ekkán hotáre zudi hé tobbar gorí hoilé, ekkán kissáre zudi tuñí hé tobbar hoilé, añárattú aiccá no aibó né ki? Hé tunor máze buijjá báiye ítara dedde, só, tuáñra yó ze dukkót accíla, yar age dukkót accíla deri, tuáñr thencon ián giyé goi. Tuñí thencon ián loiyaré tuñí zudi bar bar bafi táko, só, añí ekkán hotá hoiyí dé endilla cúndor ekkán kissá hoiyí dé tuáñrttú gom no lage. Tuñí ze hoóñtte ekkán dukkór hotá ián ze bafi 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 táko, tuñí yó hérimma dóilla lage añáttu. Thencon faiyó ián dase ki gorí do, rimuf gorí do. Thencon iáne tuáñr fiucaré ki gorí fare, hóraf gorí fare. Tuáñr fast loiyaré tuáñr fiucar loiyaré ki no goijjó, hóraf no goijjó tuáñr fiucaroré. Fast ódde hín giyé goi. Só, thencon beggúnottú táke laifor máze. Bana tuñí yó duniyar máze kiyé cúki nái, cúki asé fán lage dé. Cúde Feisbukor post dekíyaré e manúiccúa cúki asé falla ián no buijjó. Honé kiyé, tuñí ián zano né, tuñí uggúa sáat foríle, sáatot zudi ekkán zudi bútottu dak táke, dak ián ki tuñí bútore diba né náki baáttu dahá za fán gorí diba? Maincé beggúne cúndor gán monttu dede, beggún kúci asé fán lage dé, beggúnor monor bútore oboicco problem, thencon beggúnottú asé. Tuñí cúde ián no buijjó. Problem sára kiyé nái duniyar máze. Aziya dóri tíyo, tuñí ziyán goittó sór, iánor máze tíyo, no farim falla hoóde na matáttu rimuf gorí dóbo. Háir aziyar bidiyuwa eddúr, onoráttu zudi bidiyuwa bála lage oboicco añár bidiyuwa céar goríba. Assalamu alaikum.